Musti ini? Di luar dong. Supaya lebih aman nda sih? Di luar. Di luar. Di luar. Kalau apa? Kalau apa? Dua-dua boleh. Oh, dua-dua boleh. Jadi masih ingat frame ini? Tentang video apa, eh? Lupa, sama ada yang macam interview bagitu, dang. Tentang cewek, pikiran cewek Manado bagitu. Pikiran cewek-cewek Manado. Pikiran cewek-cewek Manado. Iya, iya. Ngoni masih ingat dengan video ini? Iya. Torang mau angkat ulang tu video lama. Iya. Yang bagaimana? Interview pa cewek-cewek Manado. Iya. Torang akan memberikan pa dorang itu pertanyaan-pertanyaan yang mengundang. Apa itu? Nggak sih, dorang itu suka tipe-tipe cowok yang bagaimana? Penasaran, lia jo. Torang pe keseruan. Langsung jo, dong? Langsung jo. Aduh, duh. Sekarang kita ada sama-sama dengan tiga cewek. Sapa nama? Vivit. Sapa? Vivit. Vivit. Anggi. Anggi. Olive. Olive. Sekarang kita ada sama-sama dengan sapa? Elin. Elin, Elin. Sekarang kita ada sama-sama dengan sapa? Rey Vita. Rey. Dia pe nama Rey. Mar dia cewek. Bukan cowok. Ya, bukan, bukan. Ngoni lebe suka cowok yang ganteng atau humoris? Humoris. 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 Kiapa? Karena kiapa? Lebih suka terhibur? Iya. Mar kalau dia humoris, mar dia jahat, nda apa-apa? Eh, jangan. Berarti ini lebih ganteng dan humoris ini mesti. Iya sih. Iya. Nah. Humoris. Humoris. Kiapa? Suka yang humoris? Supaya tu hubungan ndak ini sih, ndak apa ya, dia pe nama? Hambar dang. Iya, gitu. Ndak hambar, iya. Bukan Anda. Anda garing. Humoris. Humoris. Kiapa lebih suka yang humoris daripada good looking? Biar bisa balance sih deng kita pe orang. Oh, jadi humoris. Karena kita butuh cowok-cowok yang humoris daripada yang ganteng. Butuh hiburan berarti. Ya, betul sekali. Cocok berarti, cocok. Anda tidak cocok. Cocok, cocok. Kan? Nggak. Cocok. Lebe suka yang lebe muda dari ngana atau lebe tua dari ngana? Lebih tua sih. Lebih tua. Lebih tua. Lebih tua? Iya, lebih tua. Oh, sama-sama, ngoni tiga pe jawaban. No, dapa yang lebih muda. Oh, dapa selalu dapa yang lebih muda. Lebih muda? Oh, iya, iya. Iya. Oh, lo suka lebih tua, dang? Oh, mungkin mo cari yang lebih dewasa. Lebih dewasa. Oh, kalau masih muda, nyanda dewasa, dang? Childish? Hah? Kan kebanyakan bagitu. Oh, kebanyakan bagitu. Jadi orang selama ini. Ya, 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 ya. Lebih tua. Lebih tua? Iya. Oh, suka yang dewasa-dewasa begitu dang. Mar bukan yang om-om tu? Enggak. Oh, enggak. Oh, lebih tua sadiki umur. Iya. Oke. Oh, kita lebih tua dari dia. Lebih tua sih. Lebih tua. Karena? Biar bisa bimbing, membimbing pa kita. Cocok, cocok, Dot. Cocok. Cocok. Baharap skali ini kameramen. Baharap skali kameramen ini. Ngana lebih suka batona itu cowok datang ka rumah atau cowok pangge bajalang? Datang ka rumah. Suka langsung, oh, cuma di rumah dang. Kiapa? Suka di rumah. Hei, bunyi apa itu? Kase mati tu HP. Kiapa lebih suka cowok datang di rumah? Apa ya? Supaya lebih aman, nda sih? Kita pe pikiran suka mana, tapi pikiran aman. Tapi pikiran orang tua tahu. Oke, supaya orang tua kata tahu. Oke, siap. Rumah di mana, Din? Di luar. Di luar? Di luar. Di luar. Oh, lebih suka bajalang daripada di rumah? Iya, mar kalau lama-lama boleh. Kalau apa? Kalau dua-dua boleh. Oh, dua-dua boleh. Waduh. Dua opsi. Di luar dong. Di luar. Biar lebih mengeksplor diri lebih bebas. Kalau di rumah kan pasti banyak aturan segala macam rupa. Kalau di luar kan. Hobi kaluar kita. Travel, Dot. Coba travel. Pas, Dot, di motor tu, sako, toh, iyo, toh. Cocok, Dot, cocok. Oke. Pertanyaan ka ampa. Ngana bilang cocok, ta lempar. Lebih suka cowok ini lebih ke fisik. Six pack atau one pack? Ah, six pack. Kadang. Sama, sama. Nda suka cowok yang berisi, yang imut-imut bagitu? Oh. Hah? Lebih suka yang six pack dang? One pack. One pack. Jatuh sih gitu. Mar ngana pe puru talebe ko. Oh, lebih suka yang supaya sadap mo bapolo ini pe cerita dang. Iya. Waduh, oke, siap. Makan banyak, kita mulai besok. Ya, oke. Thank you, Elin. Cuma itu pertanyaan. Yo, oke, thank you. Musti ini? Iya, pilih salah satu. Wah, dia bingung. One pack-nya yang bagaimana dulu? Tu, kita skali ini. One pack yang bagaimana, dia tanya? Maksudnya kalau one pack yang kayak cuma berisi, iya, kita lebih pilih itu sih, karena kita lebih suka yang biar bapolo dang lebih enak. Oke, jadi kan lebih suka one pack daripada six pack ya? Kita. Jadi lebih suka one pack daripada six pack. Iya. Tuh, ada sekali tuh, nih. Kita, iya. Kita skali tu, kawan, kita skali. Iya. Mar six pack sih. Six pack seksi loh. Six pack, iya sih. Cuma six pack itu yang berisi atau yang kurus sekali sih? Kita nih tahu sih six pack yang gimana. Kurus, mar nyanda kurus sekali dan kurus tapi iya. Yang berotot. Tapi mar nyanda pelukable. One pack itu One pack, pelukable. One pack itu yang Memang bapuru, bapuru kalau one pack. One pack. Mar ada pe one pack so berlebihan no, so tawa ente. Ini mau yang berlebihan. Yang biasa Jadi dia lebih suka one pack, tapi nda terlalu bapuru. Nda terlalu one pack. Kita skali. Ya, ya, pokoknya. Yes, tabea guys. Oke, itu tadi torang pe video yang sudah lama terkubur tentang interview-interview cewek Manado. Ya, ngoni so lia samua itu kebanyakan cewek-cewek suka yang one pack. Terus dorang suka yang humoris daripada yang ganteng. Jadi kalau ngoni nyanda ganteng, minimal ngoni humoris sama dengan kita. Supaya boleh menghibur pa dorang nyanda hambar ya. Ya kira-kira bagitu dulu torang pe apa. Terus kalau ngoni tanya kiapa kita pe baju so beda, karena torang susah cari target. Makanya torang jadi 2 hari. Ya. Semoga ngoni terhibur. Kalau ngoni tanya tu bucin mana, tu bucin dia so Isolasi, isolasi. so pulang. Dia so ada anak. Dia so ada anak. Ya, kira-kira begitu ya. Ya, see you. Sayang anak. See you next time. Bye bye. Ngoni tiga pe asal dari mana? Minut. Oh, kita minggu lalu dari situ. Kuwil. Oh, ini orang Minut kak Kombi. Oh, Kuwil. Dekat. Arah Kaleosan ka sana. Iya, iya, Kawangkoan. Iya. Cuma jago kurang yang ojek ka sini. Nanti orang-orang Kuwil bau ni pa dorang. Nanti ngoni masuk Kuwil mo bagini ngoni. Ya.